Juba, fi Bahr el Ghazal, u gurush gaid fi Apadang ini. What will happen lo uman shakal fi Apadang, uman wagif, uman wagif, o yala gaid fi Apadang de. Hukuma bi waga ke. Hukuma bi waga. That's the hand of the government. That's the hand of the government. Apadang yau gaid amal support Salva Kiir. Lo de gurush bita mustashfa, mustashfa bita Salva Kiir ma biji min Warap. Warap ma indu resource. Warap ma indu ay haja. Warap is a bang bang. Zero. Zero. Sifir. Sifir bas. Salva Kiir doesn't need support bita Warap, lana Warap ma indu gurush. And this is why Apadang will commit crime. Apadang biktul Shuluk. Apadang biktul Shuluk, o Salva Kiir biskut ashan kalam gurush. Apadang biktul Nuer, Salva Kiir biskut. Just imagine. Olany gaid shakal ma adu bita Salva Kiir. And then Apadang, without shame, mashi katal Shuluk. Lo de kan zol tani, Apadang kan bi gul la, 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 no. Haja zede ma bi hasal. Olany gaid shakal ma adu bita Salva Kiir. Olany mashi ma Salva Kiir, le nina biktul Shuluk? Lakin Apadang know very well that Salva Kiir will never say nothing. Instead, Salva Kiir bigif ma uman. O filan, Salva Kiir wagif ma Apadang, la hasa. Salva Kiir did not condemn killing of Shuluk by Apadang. Sitta Nuer al katalu de. Awalad ta Nuer al katalu fi Malakal de. Shalu uman ma botat bitam fi Malakal. Apadang indu botat. Shuluk indu botat. River Sobat de. Line bita River Sobat o line bita River Nile. De yau bas main transportation. So Apadang indu gurush, Apadang indu botat. But Apadang mashi la awalad ta Nuer because they're planning to kill them. They have to kill them lana uman fataj mashakil ta Nuer fi Ulang. Uman fataj mashakil ta Nuer fi Nasir. O nas bita Ulang shakal ma uman fi Adang. O talu din uman. Uman ma bigder shakal bita Nuer inak. Uman ma bigder shakal ta Nuer. Then they came to Malakal jua. They went le tujar bita Nuer. Uman gal zol binadi Nebel wala binadi munu? What was his name again? Deng Jok Angok. Deng John Angok. Nebel Wal al kan batal de. Terrorizing people. Katal nas kutir. Katal nas kutar min Shuluk. Ma commander. Ma commander ta Division 2. They went to this Nuer, innocent Nuer, with boat. O gal le Nuer, fi ajat bi shilu fi Adang. Nuer gal ya kwana, nas al shakal ma Denga fi Adang, de Nuer. What will happen to us if we go there? What will happen if we go there? Gal, nothing will happen to you. Ma fi haja bi hasal lekum. Your safety is guaranteed. Then, jama de gal, okay, let's go. Uman mashi. Ajat al shalu fi Malakal de kulu. Kado tet. After that, gal amshi, go back. U kida uman mashi fi bar. Apadang were hiding fi jua gash. Uman dus nafsu fi jua gash. Jesh bita Apadang, bita Ngong Lwala Yaga Bushok. Masaku awalad de sitta. Ha? They unalive them. Uman katal nas del fi mahal de. De Salva Kiir will issue a statement to Sultan. Someone may think that Salva Kiir will issue a warning to Apadang ma Sultan with the refer that Nuer, Nuer bita hukuma, you don't have to kill them. Mafi. Salva Kiir did not say anything. Le? Lana Salva Kiir is in bed. Salva Kiir zoju kalas. Zoju bi kalam de, Salva Kiir ma indu income. Salva Kiir ma indu income fi mahal tani. Income bita Salva Kiir gaid fi Apadang. So Apadang is allowed to kill anyhow. Wu lo ita gawi, you will fight back, ita bi shakal. Lakin lo ita gaid fataj hukuma, hukuma wenu, hukuma wenu, ze Shuluk gaid amalu fi Malakal, Apadang biktul uman kulu sana. And then Shuluk will cry, "Hukuma wenu, hukuma wenu?" Ma fi hukuma. Salva Kiir ma bi gul ayi haja, lanu der zet. U der zet. So, Apadang is the one supporting Salva Kiir bad government. Tayarat ta Uganda de are very costly. Tayarat ta Uganda al gaid darabu Nuer. Just to be fair to Anyuak, Anyuak darabu kaman fi Pochalla ba tayarat del. Anyuak darabu, shabab ta Tonj darabu uman fi Warap. Shabab ta Tonj fi Warap darabu uman. Shabab ta Mayom darabu uman. Shabab ta Nasir darabu uman. Shabab ta Fangak, White Army darabu uman. Shabab ta Lou fi Uror County darabu, fi Nyirol County darabu, fi Akobo County darabu, fi Walgak County darabu. Tayarat de ma tayarat ta Junub Sudan. They are very costly. De gurush ketir. Gurush de balgau min wen? De Apadang. Kwes, rebel le ma bi shakal fi Apadang? Le rebel ma bi wagif zede? Why rebel der shakal fi Juba? Why rebel der shakal fi Bentiu? Why rebel der shakal fi nonsense mahalat sakit ma fiu faida? This is why rebel fail fi Junub Sudan. This is why Riek Machar fail. This is why Taban Deng Gai ma Riek Machar u Olony u Gatwech Dual u nas kulu al kan gaid SPLA-IO, SPLA-IO fail. Le? La SPLA-IO, they wanna talk peace, peace, peace ma Salva Kiir. U Salva Kiir gaid biu nas bi gurush. U gurush gaid fi Ala Nil. Riek Machar min Ala Nil. Salva Kiir min Bahr el Ghazal. How can Salva Kiir kill people fi Ala Nil bi gurush ta Ala Nil? Just imagine, u imagine muk al ma kwes min Riek Machar, u Olony, u Gatwech Dual, u Taban Deng Gai, u munu, muk ma kwes. Ita bi sib Salva Kiir kef to kill citizen ta Ala Nil bi gurush bita Ala Nil? Salva Kiir jai min Bahr el Ghazal bi empty handed. Salva Kiir jai bi yeden abyad bas, ma fi gurush, ma fi ayi haja. Hajat al gaid fi Juba de kulu de hajat ta Ala Nil. Amarat al gam fi Juba de gam because of us. Benzin ta Ala Nil. U Riek Machar, u Olony, u Gatwech Dual, u Yak Dayem, u Taban Deng Gai, u SPLA-IO de kulu galu uman they want to talk to Salva Kiir fi Juba. Ita gaid kalam shunu ma Salva Kiir? Salva Kiir katal 50,000 Nuer fi Juba. De ma Nuer, de shab bitau. 50,000 shab bitau. Ya akhwana, will you make peace ma zol katal 40,000? Will you make peace ma zol katal 40,000 fi dakil capital city? Something have to be wrong with you. Wa lela de bi kalam zede, Riek Machar gaid fi sijin fi Juba. The entire SPLA-IO shetetu. Nuer ma Shuluk fi gaba uman shakal barau. Katalu Nuer batal, katalu Shuluk batal. Gatwech Dual fadal fi Port Sudan, taban inak, bamut inak, bijibu fi sanduk. Riek Machar bamut fi sijin, bijibu fi sanduk. U Olony zatu mumkin yisijinu bukura, nobody know. That's why they're talking now. Agwelek katal Nuer, Agwelek katal Nuer. U Olony mumkin yisijinu zatu bi kalam de. Ma ya kalam al sijinu munu de? Ya kalam al sijinu Riek Machar. Kalam al sijinu Riek Machar, why uman sijin Riek Machar? That's White Army katal Denka. White Army katal Denka. White Army katal Majur. White Army, Riek Machar kan ma fi fogu. What do they have to do with Riek Machar? Fatish mushakil bas. Fatish mushakil bas. Gidam Junubin kulum. Gidam UN. Gidam UN kulu Riek Machar sijinu. We know Riek Machar is not wrong. Riek Machar ma amul ayi jarima. De Salva Kiir deploy his military ma Chol Thon u Paul Nang, they deploy their military without salary. Jabu jesh fi Nasir bidun maiya, bidun akil. Asa lo jesh de mashi Khor Wakow u shakal ma muwatin fi mahal ta samak, de mushkila ta Nuer? De mushkila ta Riek Machar? Aw de mushkila ta Salva Kiir al ma bidi maiya le jesh? Aw de mushkila bita Chol Thon al ma bidi maiya le jesh? Aw de ma mushkila, de mushkila ta Paul Nang al ma bidi salary le jesh bitau? Paul Nang indu salary. He is getting his salary in USD every month. Salary bita Paul Nang, salary bita Paul Nang is not less than 40,000 cash USD. Salary ta Chol Thon is not less than 50,000 cash USD every month. Salary bita Salva Kiir is not less than 5 million USD every month. Right? U jesh de taban. So lo jesh de shalu fi Nasir, u jesh de ma indu akil fi Nasir, u nas shakal fi Nasir, u Majur katalu. Majur ma mat, uo askari. De mushkila ta munu? De mushkila ta Riek Machar? No. Lakin Dinka sijin Riek Machar. Now, uman yo jabu la nyam dak, South Sudan People Defense Force, South Sudan People. The same way karabu SPLA-IO. The same way shetetu SPLA-IO. Galu fi Magenis da Riek Machar yo ma kwes. Gatwech Dual yo kwes. Olony yo kwes. Mabor Dhol yo kwes. Then, Olony ma Mabor Dhol u Gatwech Dual, uman lama, and they came up with stupidity. Kitgwang. Kitgwang wa ye. Kitgwang. Kitgwang de hadaf bitau shunu? Galu Kitgwang mashi amal salam. Kitgwang mashi amal salam. Olony ma shaf Nairobi yom wahid. Olony ma shaf Addis Ababa, mahal ta African Union yom wahid. Olony ma mashi Addis, ashan shuf African Union, muktab ta African Union yom wahid. Mabor Dhol ma mashi Addis Ababa, ashan shuf muktab ta African Union yom wahid. Zol banadu Gatwech Dual ma mashi Addis Ababa ashan yishuf muktab bita African Union. Lanu ita ma bi amal salam bidun African Union. Ma fi salam ita bi amal bidun African Union. Salam ita bi amal bidun African Union fi Africa ma fi. Ai salam ita amal bidun African Union, it is a waste of time, it is a waste of energy, it is a waste of life. De yo haja amalu. Kidib bita Dinka, kidibu le Olony, kidibu le Gatwech Dual, kidibu le Mabor Dhol, galu Riek Machar yo zol taban, Riek Machar yo zol ma kwes, de criminal, de zol mujrim. Le? Riek Machar yo barif muktab bita, Riek Machar is well educated. Riek Machar de zol mutaalim. Riek Machar de zol barif siyasa. Riek Machar yo zol bamshi London. Riek Machar yo zol, mush London sakit. Riek Machar was educated by white men fi London. Riek Machar mashi school ma yal ta Kawajat. Riek Machar graduate with PhD. Graduate, was awarded with PhD fi age of 29 years old. 29 years old. Wakit dak, you must be 35 to get PhD. Riek Machar, 29 years old, laga PhD. Le? Lan he's very smart. He's very intelligent. And Riek Machar, if he did not choose to come to SPLA, Riek Machar aleila kan bikun scientist fi London. Scientist shagal fi experiment, fi lab. Scientist. Marad de coronavirus de, dawa tau balgawu wen? De shugul ta Riek Machar. Lakin Riek Machar kala haja de kulu, he left behind a good life to come to South Sudan to contribute in liberation. Right? So Riek Machar de zol maruf. When Salva Kiir bigul ma Dinka, Jieng Council of Elders. Lanu Salva Kiir is very stupid. Salva Kiir ma de, is stupid ma shetima ya akwana. Ma tashil be teriga tani. In English, being stupid is not because you are dumb or what. But Salva Kiir is stupid, ma indu taalim. Salva Kiir ma barif nafsu waladu fi yom kam, shar kam. Amshi sal Salva Kiir, Salva Kiir, when was you born? What month? What year? What day? Salva Kiir waladu fi luak, murah ta bagar. Ma waladu fi mustashfa. Salva Kiir ma indu birthday certificate. Salva Kiir ma indu birthday certificate, ma indu shahada el milad. Ma indu. Salva Kiir ma indu primary one. Primary one certificate ma fi. Salva Kiir ma indu high school diploma, ma fi. Salva Kiir ma indu college degree, ma fi. Salva Kiir ma indu bachelor degree. Salva Kiir ma indu master degree. Salva Kiir ma mashi fi any university in this world. Salva Kiir ma shaf madrasa wen. In that case, Salva Kiir is very stupid. De zol stupid bas. Lakin Dinka jabu 45 members, well educated. They became known as Jieng Council of Elders. Jieng Council of Elders. 45 members, doktor, bachelor degree, run from master degree. Ma fi less than master degree. Bachelor degree ma fi. Doctor Joe, Doctor Munu, Doctor Munu, Doctor Munu, they surrounded Salva Kiir. Uman bagul le Salva Kiir, amal kede, amal kede, amal kede, amal kede. Uman yo gaid lakbat Junub Sudan. U zol primitive ze Olony. Zol primitive, zol primitive ze Gatwech Dual. Zol primitive ze Mabor Dhol, u ikedebu lehum gal talkum, you will be better. Salam bitakum bikun asan min salam bita munu, salam bita Riek Machar. Again, listen to this. Olony ma shaf Addis Ababa maktab bita African Union yom wahid. Never. Gatwech Dual ma shaf maktab bita African Union yom wahid. Never. Mabor Dhol ma shaf maktab bita African Union. Never. So how can they be better than Riek Machar? Ita barif tawali de muk bita Denka. Wa let's look into Gatwech Dual, u Mabor Dhol, u Olony, where are they today? Where are they today? U kede uman amul mushakil le Riek Machar. Where are they today? Uman slave bas bita Denka. Uman bas abid bita Denka bas. Uman abid bita Denka. Ya Gatwech Dual gaid, Mabor Dhol gaid kori fi wen? Fi Waat, fi Lau. That's, wallahi, SPLA-IO belong to Bentiu. SPLA-IO, ma fi SPLA-IO fi Lau. Gatwech Dual, Mabor Dhol gaid kalam zede. De Riek Machar jabu bara fi sijin. U kede Denka sijinu. De Riek Machar jabu bara fi sijin, lana Denka kan deru yintagimu minu. Lana Mabor Dhol de, de brigade. Mabor Dhol de Anyanya Two. De yau nas de katal SPLA zaman de. Mabor Dhol de ma SPLA, de Anyanya Two. This is the enemy of SPLA. De nas bita Samuel Gai Tut, de nas bita Tanginya, de nas bita Koach Kang, de nas bita Paulino Matip, de nas bita Stephen Duol, de nas bita bagulu shunu, Kong Bany Piny, de nas bita Kong Chol. De Stephen Duol, de yau nas bita Anyanya Two, nas de kan lagau fi Bilpam. Nas de kan lagau fi Bilpam. So that make Mabor Dhol target bita SPLA. Lana yau nas de kan katal SPLA yom dak de. Lakin hasa gaid kori fi wen? Gaid kori fi Lau, that ana ma der Riek Machar. Riek Machar al SPLA. Riek Machar al mashi midan. Midan adil kede. De the original SPLA. Mabor Dhol have audacity ashan yagul le ana ma der Riek Machar fi Lau. When Riek Machar was defending Lau, Mabor Dhol kan buktul fi Lau. Anyanya Two kan buktul fi Lau. But Denka jabu 45 members. 45 members of Jieng Council of Elders, be muk bita taalim jabu. Galu talk like this, kalam zede. Gal Riek Machar ma baji fi Lau ini. Lakin Mabor Dhol, ita mashi munu, ita mashi ma munu? Ita mashi ma zol bita One Nation. Warrap. Denka. Le ita bijib Denka fi beled ta Nuer, u ita ma der Nuer, de Riek Machar fi beled ta Nuer? Why? Le? U yom dak Mabor Dhol ita jere min Juba fi 2013. Jabu ita bara fi sijin. Riek Machar yom dak kan bi sibu ita fi sijin, kan bi talau dinek, kan Denka de buktulek. Ita ma indek education, you are primitive. Ma indek education, ma fi zol bi arif ita, Denka bi wodor ita side de. Lakin Riek Machar bi kindness bitau jabu ita bara. Riek Machar biga adu bitak miten? What have Riek Machar done wrong against Lau Nuer to make Riek Machar the worst enemy bita Lau Nuer? That's to the point that you don't want Riek Machar fi beled ta Lau. U Salva Kiir al katal Lou fi Juba fi 2013. Lanu lo 40,000 of Nuer katalu fi Juba, they were killed randomly. Da ma galu de Bentiu yau katalu, ma galu de Dok yau katalu. They were killed bas ashan ca kɛ näk bas kɛ Nuäär. Ca kɛ näk kɛ ciöt Nuäärä. Ca kɛ näk kɛ ciöt Nuäärä randomly. So we can assume that Lou indu kai min 40,000 da de, Lou indu more than 20,000 fi mahal da al katalu, Dinka katalu. Or 15,000, or 10,000, whatever the case may be. So why should Lou, al banadu Mabor Dhol, al declare Lou that ana ma deru Riek Machar? U Riek Machar de victim like Lou. Riek Machar gaid fi sijin al be ciöt Nuäärä. Ciöt Nuäärä bas. Riek Machar alela mumkin yagul le kawaja, ana barja London. Tawali embassy ta London tomorrow bi fik Riek Machar, bi gul zol, zol bitana. Da ma Junubi tani. Indu jinsiya bitana. We educated him. We need him fi London. Salva Kiir bi fiku tawali. As long ma barja Junub Sudan, bamshi. Lakin mushkila ta Nuer ma bi intahi ashan Riek ma fi. Lanu näkɛ ji kɛ ciöt Nuäärä. Näkɛ ji ciöt Nuäärä jam. So when gat Nuäärä, de Mabor Dhol, man Nuäär, kɛ guandɛ Nuäär. U bi arifu tamam de Dinka yau kan katal Nuer fi 2013, de ma Riek Machar. And then he will come outside to say, ana ma deru Riek Machar fi beled ta Lou. Riek Machar bamshi Bentiu. De kalam ta munu? De kalam ta zol ma mutaalim. Zol ma mutaalim. De Dinka yau gaid kalam fi kushum bitau. You see? Olony yau de. Galu le Olony, gal Lam Akol, Lam Akol yau mushkila bitak. Pagan Amum yau mushkila bitak. Let's look into Pagan Amum ma Lam Akol nas munu. Awal siyasa kebir. Awal siyasa kebir al mashi kalam ma dolat ta kawajat to introduce SPLA le kawaja de Lam Akol Ajawin. Pagan Amum bada siyasa bitau fi Cuba, yau kan shal jesh amar al shal fi Cuba. Pagan Amum. And then these two individual, leave alone Doctor Adwok Nyaba. Doctor Adwok Nyaba de warriors, de zol darabu fi shakal ta Jekou, shakal ta Jekou. Ma fi Dinka indu PhD darabu yom wahid. Ita balga min Shilluk bas. Doctor Adwok Nyaba gatau kura batau fi shakal ta Jekou, beled ta Nuer ini de, very strategic town. U Dinka ma tok sham de, de nas Salva Kiir, nas John Garang mutalimin de, uman gaidin wara, wara be radio. Doctor Adwok Nyaba kaza fi kanar. Warriors. Ita shuf de? Lakin let's look into Doctor Adwok Nyaba, isum shunu, Doctor Lam Akol Ajawin, ma Pagan Amum. Well educated. The original SPLA. Ma fi haja uman ma amalu. Pagan Amum de, fi before 2011, kan sejinu fi Khartoum. De yau zol al change ideology ta John Garang, be kalam unity bita Sudan to separation. Pagan Amum, Omar Bashir sijin fi Khartoum be kalam de. Gal le Pagan Amum, ai, kalam al bagulu Junub bishilu bara da de, baktulu ita. Lazim dola yagod fi mahal wahid. Pagan Amum gal le, what are you waiting for? Kill me. Ashan nishuf SPLA bagul shunu. What will SPLA say after you kill me? Junub de jabu be isum ta Pagan Amum. Referendum de. Galu le Olony Pagan Amum da adu. Da ma zol kwes, da Dinka. Galu le Olony, zol banadu Lam Akol de yau adu, yau ba kalas Shilluk. Olony fadal alela fi yet ta Dinka. Budun talim, budun siyasa, budun ay haja. What happened now? Shilluk baktulu fi Malakal, u Dinka lisa gaid fi arazi ta Shilluk. Shuf siyasa bita Dinka. Shilluk baktulu fi Malakal, u Olony gaid shakal ma Nuer somewhere fi Junub Sudan. Gaid shakal ma Nuer. Ya wad al nas, ita gaid shakal shunu ma Nuer? Nuer de ma adu bitak. Nuer de victim ta Dinka. Shilluk de victim ta Dinka. Le ita gaid shakal ma Nuer? Ma dum ma Nuer u shakal ma Dinka. Lo ita dair shakala, mafi. Le? Talim mafi. Olony shalu bara fi yet ta Pagan, zol ba arif bajad, shalu bara fi yet bita Doctor Adwok, yet ta Lam Akol. Olony fadal barau alan fi yet ta Dinka, jarima kabir. Mabor Dhol fadal fi yet ta Dinka, jarima kabir. Gatwech Dual lisa gaid fi Port Sudan, wen da de, mafi ay haja. Baad shuwaya bagulu guandit cɛ liw, bajibu sanduk. Le? Siyasa ta Dinka. Why? Because they made a mistake. Uman sibu yal fi Apadang. Apadang al gaid amal de yau network bita Salva Kiir. Uman bi sibu Apadang fi Al Nil. Uman imshi shakal ma Dinka Bahr el Ghazal. Dinka Bahr el Ghazal ma indu ay haja. Uman imshi shakal ma Dinka Abyei, Abyei al ma indu haja. Salva Kiir been supported by Dinka Apadang. Apadang de yau jarima kabir fi Junub Sudan. Apadang de yau terrorist. Apadang yau supporting Salva Kiir fi any department. Apadang de lo wagafu, Junub bikun indu salam. Ita ma dair tamshi Juba. You don't wanna go to Juba. Ita bi shakal ma Apadang bas. Shil zet de bara fi yet ta uman. Wagif zet de. Zet de, de shunu? Ma zet de, de pipeline. Pipeline de aragu. Alela de, alela de, SPLA-IO yom da kan ana gaidin fi gaba, Agwelek ma Nuer gaid fi mahal wahid under leadership of Riek Machar. Uman gaidin fi gaba inak. Uman amal mobilize White Army bita Nuer, White Army bita Shilluk. Wasal le 100,000 White Army, bi wasal le 200,000. Nuer barau bajib 200,000 White Army. U Shilluk bajib 100,000. De 300,000. Kul silah, shil silah min Arab. Lanu Arab bidik silah, Sudan bidik silah. Le? Lanu Salva Kiir yau gaid amal fund. Salva Kiir yau bidi benzin u silah le Dama Sariya. Salva Kiir yau bidi silah le Dama Sariya, Dama Sariya al gaid karab Sudan. So Sudan kede bi said ita kaman. Sudan bi said ita ashan ta karab Junub Sudan. De yau siyasa ya akwana. De yau siyasa ya akwana. Ita shuf Dinka gaid fi Dama Sariya. Monjang weye, Monjang weye fi Dama Sariya. Uman gaid shakal ma munu? Uman gaid shakal ma hukuma ta Sudan. Salva Kiir ma indu sharka bita silah. Sudan indu sharka bita silah. Sudan mumkin ijib silah fi ay mahal u bi kutu fi yad ta Nuer u Shilluk. Bukra, bukra, lo kalam de amalu bukra, hukuma de bi waga. Hukuma de bi waga tawali. Le? Kalas, we mobilize 400,000. Nuer indu 250,000 White Army. U Shilluk jab 150, 400. Bara min Agwelek, bara min SPLA-IO. Ila haja SPLA-IO bas ma Agwelek bi amal, train them how to shoot, how to kill. Train them how to shoot, how to kill. Adu de bi katulu kef. Ila amalu uman deploy fi Afadang kulu. Afadang kulu, the land of Afadang. You shut down the land of Afadang. One. Hup. Zayt wagaf. Hajat kulu wagaf. Ila Salva Kiir waga fi Juba. Salva Kiir bigod kef fi Juba? Salva Kiir bejib guruj min wen be biu be tayarat de buktulu yal ta Nuer? Salva Kiir bejib guruj min wen be biu tayarat ta Uganda al buktulu be yal ta Nuer? Ma de zol tani yo buktul fi yal ta Nuer. De Afadang yo buktul fi yal ta Nuer. Lano guruj gaid shilu fi Ala Nil, idi le Uganda, u Uganda iji dorob Nuer. U Riek Machar ma Olony, alela uman gaidin fi mushakil fi Juba be muk al batal. Muk al de kalam ma salam. Ita ma bamal salam ma zol katal muwatin de, ya akwana. Where do you get this idea? Hukuma ze de gaid geru. So this, de yo galat bita rebel. Is it too late? Ma fi haja too late be kalam dole. Kalam ana gaid gulu mumkin amalu bukra. SPLA-IO mumkin isib kalam Juba bukra, to focus bas on Afadang. To focus on network bita guruj de. Money network. Money network. Lan Afadang, see, ai mahal, ai mahal, ai mahal buktulu Nuer. Lo Nuer buktulu fi Abaj, lo Anyuak buktul Nuer fi mahal ta refugee camp, Afadang is clapping for them. Lo de Shuluk yo buktulu, Afadang is clapping for them. Lano Afadang know very well that unity bita Shuluk ma Nuer, u leadership, leadership al kwes, hukuma de waga tawali. Lakin leadership al batal de, SPLA-IO shatat fi gaba barau, fi Taban Deng Gai meshi ma SPLA-IO bitau, u Gatwech Dual ma Olony meshi ma SPLA-IO bitau, Gatwech Dual ma Olony gasam tani, Kitgwang malu inen, u munu, u munu, u sharamis, u kalam farik, u guruj, u bet bitai, wa alela nas kulu fi mushakil. Nuer lisa fi refugee camp, fi dakal UNMISS fi Juba, Shuluk lisa fi dakal UNMISS fi Malakal, Olony taban, u mahal tani mumkin isijinu zai Riek Machar bukra, kalam farik sakit. Le? Muk mafi. Muk mafi. Ita ma basib guruj fi Ala Nil, tamshi tikalam ma Salva Kiir fi Juba. Ita gaid kalam shunu ma Salva Kiir? Salva Kiir de zol mat kalas. Zol taban de. Do you know why Salva Kiir is still alive? De dawa de gaid sharabu de, bita diktor. Guruj de be biu dawa de ma gaid jibu fi Bahr el Ghazal, gaid jibu fi Afadang de. Guruj de gaid biu dawa ta Salva Kiir, for Salva Kiir not to die, gaid jibu fi Afadang. Then deal with Afadang. Deal with Afadang. Afadang gaid amal support terrorists. Afadang al gaid amal support terrorists de, deal with them. Forget about Bahr el Ghazal, forget about Lou, forget, ma de sha. Kede SPLA, hukuma yagod fi mahal dak. Kede hukuma yagod fi Nasir. Kede hukuma yagod fi Lou. Kede hukuma shil Lou kulu. Shil Afadang. De shunu fi Lou hinak? Fi shunu fi Lou? Ita gaid shakal ma nas de fi Lou fi shunu? Ma lo ita gair hukuma baden, Lou barja Lou. Ji Nasir, uman barja Nasir. Shuluk barja fi aradi bitau. Ma ita ma kede jibu hukuma kwes. Kede uman shil mahal de. Forget about it. Ana amshi. Yal ta Lou de, kede uman yafdal fi yad ta hukuma zatu. Kede uman yafdal fi yad ta hukuma. Muwatin ta Lou de kede yagod fi yad ta Dinka hinak. Ma mushkila. Then deal with Afadang. Lo gal uman de buktul muwatin bitak al gaid fi idara ta hukuma, ita bugul lom kaman ana buktul Dinka Afadang de kulu. Ma fi zol bafdal. Ana buktulu kulu. An eye for an eye. Galat kebir. Rebel cannot, rebel ta Junub Sudan kulu cannot succeed fi Junub, cannot defeat Salva Kiir as long